Se ye felicidade que procurais, arrimai-bos a Miranda de l Douro. Tenemos acá toneladas. Aqui podereis daprender poçones i palabras mágicas. Surça, tabafeia i lhume. Capa d'honras, Nino Jasus la Cartolica. Arroç de berça troncha. Salada de maruixas, algariones i alrabaças. Surça, butielho, bocha, chouriço, pespierno i chabiano. Arribas de paç i ancantamiento. Patacones de sustentabilidade. Alforjas de amisade i burricos mirandeses. Bolha doce, carino i lhéngua. Dai-le caldo, caldo come. I ye berdade. I aposto que ua coronica de pan tamien la come. I bolachas! Ai, bolachas até se lhamben. Ls garotos habituórun-la. Ls mius garotos habituórun-la a bolachas, ah, caralho. I amendoins, nun se diç que nun ls come, aqueilhes granos de amendoins. Arrimai-bos. Arrimai-bos al cielo.